É 12 mi de w'an: janvié, fivri, i piti mi, mé, avri, mai, juin, julé, i mi d'ou, setanbre, otobre, novanbre, desanbre. Fou pa maria o dzo di Rue, porte pa bonur. Fivri, i piti mi. Can fivri rentre avoué a teita coronae, chale avoué a cava enverolae. Mé. Plodze de mé, ren o bon de jé. Avri. Ché que l'a iu tre bio mi d'avri l'a ten de muri. Mai. De cotoma, i mi de mai l'é un bio mi. Juin. Sti an l'a bala de ni pe son u mi de juin. Julé. I mi de julé l'é i chatiemo de w'an. I mi d'ou. I mi d'ou chu o mi de mai. Setanbre. Can é montagne l'an é pointe blanche u 1er setanbre, fé un uton chèque. Otobre. Fou pa que depachon a Chin-Deni u méen d'uton. Novanbre. Desanbre.